Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыров Адаман керла дарж, Къуръан дагорах лаьцна нохчийн имамашка хеттарш дар, ГӀазза секторера Къилбаседа Кавказе баьхкина мухӀажарш. Цунах а, доцчух а хезар ду шуна хӀора кӀирнахь арайолчу Маршонан 39-чу подкастехь. И дӀахьур ю ас, Эрсанов Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. ХӀоттае лайк, нагахь санна шаьш тхоьга YouTube-ехь, Facebook-ехь я Instagram-ехь ладугӀуш далахь. Цо гӀо дийр ду тхоьга ладугӀуш алсам баккха. Ткъа хӀинца керланаш. Керла дарж делла Нохчийчоьнан урхалхочун 18 шаре а валазчу кӀантана Кадыров Адамна. Дукха хан йоццуш вовшахтоьхначу Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин юкъайогӀучу Шайх Мансуран цӀарахчу батальонан куратор хилла цунах. Лахьан беттан 24-чохь шен 16 шо хьал ма-дуьззу кхечира и дарж Кадыров Адамна. Карладоккху, шен винчу дийнахь керла дарже ваьккхира иштта Нохчийчоьнан куьйгалхочун кхин цхьа кӀант, Кадыров Ахьмад. Мехкан спортан, кегийрхойн политикан министран хьалхара гӀовс вира цунах шен 18 шо кхаьчначу дийнахь. Пачхьалкхан даржашка гергара нах хӀитто Оьрсийчоьнан федералан низамаш магош доццушехь, Кадыровн доьзалера нахана регионехь лакхара даржаш доькъу. 16 шо долу Адам тӀеман министраллин нохчийн батальонан куратор хӀотторах дийцира республикан цӀарах Оьрсийчоьнан парламентан депутат волчу Делимханов Адама. Оцу даржехь волчу кхиазхочун хӀун декхарш хир долуш ду, Соьлжа-ГӀалахь билгал ца даьккхира. Эскархошца хиллачу цхьаьнакхетарехь коьрта Ӏаьржа берет, хонах оьллина тапча йолчу Кадыровн кӀанта масех дош элира. Цул тӀаьхьа схьаийцира бакъонан кехат, батальонан седа. ГӀадужу-бутт карабаьлчхьана Кадыров Адамна цуьнан совгӀаташ лехьош, и дӀаса лелочу Делимхановс дӀахьедира, динан, доьзалан, культурин мехаллаш ларъеш доккха дакъалацарна делла ду Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантана керла дарж аьлла. Иштта кхетира Соьлжа-ГӀалахь хьалхо кхиазхочунна деллачу совгӀатех, даржах. Оцу юкъана уггар цуьнан доккха гӀуллакх хӀинццалц схьадуьсуш ду Къуръан дагорна Соьлжа-ГӀалахь лаьцна латточу Журавель Никитина еттар. Цул тӀаьхьа мел лаххара 10 пачхьалкхан, динан, юкъараллин совгӀаташ кхаьчна Кадыров Адамна. ТӀеман аналитико Шарп Давида дуьйцу, армехь куратор мила ву, цо хӀун декхарш кхочушдо, оцу дарже кхиазхо хӀоттавойла дуй. Что значит вообще куратор? И куратор бохург дан хӀун ду? Со кхеташ вац. Куратор бохучу дашо ур-атталла бахархойн кхетамехь тӀе ца кхиаво, хӀун декхарш кхочушдийр ду цо? Директор вай аьлча, масала, бахархойн хьукматашкахь мелла а кхеташ хуьлу дуьйцург хӀун ду. Цхьана агӀор аьлча, жимма а кхеташ ду, амма тӀеман гӀуллакх вай дуьйцучу заманчохь со тӀекхуьуш вац, куратор бохург хӀун ду. Цу тӀе кхузахь вуьйцург 16 шо долу кхиазхо ву, ур-атталла кадыровхойн юкъараллехь оцу батальонан урхалле и хӀоттор дуьйцуш хилийла а дац. Мила ву куратор, хӀун декхарш кхочушдо цо? Ловзаргахь хуьлу инарла санна хӀума ду аьлла хета суна иза. Делахь а, хьанна хаьа, сонтачу наха шайн кӀантана цхьа ловзорг яла там бу. Лаахь, физрукан декхарш а лур ду, цо цаьрца могушалла чӀагӀъеш кечамаш бийр бу, лаахь, совгӀатана офис лур ю, шен секретарца хиъна а Ӏаш, нах тӀеоьцур бу цо. Ма-дарра аьлча, шайх доьзнарг шайна луург цара дийр ду цхьана гурашкахь. ХӀара дерриг а цхьа башха хьал ду, башха нах бу. Это всё особенные обстоятельства, особенные люди. Къастийна дуьйцур ду Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀант куратор хӀоттийначу Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин Шайх Мансуран цӀарахчу батальонах лаьцна. И дакъа кхуллуш хиларх Кадыров Рамзана дӀахьедира гӀадужу-бутт бовш. Диллина Соьлжа-ГӀалахь цунах лаьцна дуьйцуш ца хилахь, цуьнан цӀе тилларх хетарехь, Украинехь тӀом бечу Ичкери агӀончашна делла жоп ду. Цара 2014-чу шарахь вовшахтуьйхира Шайх Мансуран цӀарах йолу шайн батальон. Историн контекстах дика кхетархьама, дагадоуьйтур ду, 18-чу бӀешерашкахь Шайх Мансура тӀемаш бина Оьрсийчоьнан империна дуьхьал. Тахана Кавказехь латтийначу дуьхьалонан коьртачех символ лору иза. Цуьнан цӀарах Оьрсийчоьнан эскарна юкъатоьхна батальон хилийта дагадаро цецваьккхина Нохчийчохь тӀом бина Оьрсийчоьнан парламентан тӀеман комитетан декъашхо Соболев Виктор. Цо кхайкхам бира, Соьлжа-ГӀалахь иштта сацам стенна бина хьовса аьлла. Лакхахь хьахийначу депутато Делимхановс шога бехк баьккхира цуьнгара. Цул тӀаьхьа массарна а гергахь и хаттар кхин айдина дац Москвара хьаькамаша. Шайх Мансуран цӀарахчу Кадыровн батальонан командир ву Геремеев Руслан. Иза депутат Делимханов санна вузу, нах байа пурба даларца. Уггар гӀарадаьллачу гӀуллакхех дара 2015-чу шарахь Кремлан пенашна уллохь Оьрсийчоьнан оппозицин политик Немцов Борис вер. И зулам динчул тӀаьхьа Геремеев дӀавайра, амма юха гучувелира иза 2022-чу шарахь Украинана шуьйрачу тӀамца тӀелеттачул тӀаьхьа. Дукха ца Ӏаш лазийна и дарбан цӀийне кхечира. Цунна тӀехӀотта цига вахара Кадыров Рамзан. ХӀетахь дуьйна Геремеевс тӀемашкахь дакъалацар хаийтина дацара. Тера ду Нохчийчохь Шайх Мансуран цӀарах батальон кхолларна Москвахь долчу реза цахилар дӀанисдеш кху кӀирнахь тӀеман министраллин юкъахь кхин ши дакъа «Ахмат-Чечня», «Ахмат-Россия» кхолларх лаьцна хаийтар. Оцу полкин эскархошна хьалха вистхуьлучу Кадыровс дӀахьедира, шена хетарехь, нохчий аганахь дуьйна тӀемлой кхио къам ду. Цо рогӀера юха а ваӀда дира Путин Владимирна тешаме хила. Хьалхо а дагадоуьйту, тӀеман аналитикаша шеконаш къедира кадыровхой тӀамна пайде хиларх, 2022-чу шеран юьххьехь Украинехь уьш эшна дела. Къуръан дагийна аьлла лаьцначу Журавель Никитин гӀуллакх кху кӀирнахь меттахдаьккхина. Соьлжа-ГӀалахь дуьххьара хеттарш дира жимачу стага динарг бахьана долуш шаьш бала хьегнарш ду аьлла дӀахьединчу нохчийн имамашка. Верриг оцу статусехь лоруш ву меттигера 13 Ӏелам стаг. Хьалха кхеле ца богӀура уьш. Делахь лахьан беттан 28-гӀачохь пхи имам веара кхеташоне. Уьш тӀетайра Журавельна дихкинчу бехкашна. Цара дӀахьедина, Къуръан дагоро шайн дог-ойла сийсаз йина аьлла. Болу бусулбанашка къинтӀера довлар дийхира юха жимачу стага. Дагадоуьйту, Журавель Никита аннекси йинчу ГӀирмера ву. Оьрсийчоьнан талламо чӀагӀдарехь, Волгоградера маьждигна хьалха дагийна цо Къуръан Украинан къайлаха сервисе тӀедилларца. И верси бакъъеш кхин тоьшаллаш далийна дац. БӀаьста Москвана тӀедилларца гӀуллакх таллар Журавельца цхьаьна Нохчийчу дӀаделира, республикера дукха наха дехарш дина аьлла. Лелаш долчу Оьрсийчоьнан низамашца гӀуллакх дӀадала бахьана дацара и. Иза олура бакъоларъярхоша а цхьаьна. Делах тешийн дог-ойла сийсазъярна, дине боцчу безамца харцахьа лелар аьллачу артиклехь бехке вина Журавель Никита. Жимачу стага Къуръан дагорна бехк шена тӀелаьцна, амма цо тӀе ца дуьту, цуьнан бахьана бусулбанаш болу цабезам бара бохург. ХӀара элира цо, масала, гӀадужу бутт юккъе баьллачу хенахь кхелан кхеташонехь Соьлжа-ГӀалахь. Прежде всего, мне хотелось бы принести свои извинения. Кху чохь болчу бусулбанашка, долу исламан дуьнене сайн гечдар доьху ас сайгара даьллачунна. ЧӀогӀа ирча ю и. Сайн хьекъал ца торна, бусулбанашна и жайна мел деза ду ца хаарна дина ас иза. Сайгара даьллачунна чӀогӀа эхь хета суна. И мне за свой поступок, прежде всего, очень стыдно. Израилан Хьамас радикалан тобанца тӀом хиларна ца бевллачу денна шайн хӀусамаш дӀатаса декхаре хилла ГӀазза секторера бахархойн хьалхара тоба кхаьчна Нохчийчу кху кӀиранчохь. Нохчийн пачхьалкхан зорбан гӀирсаша бечу хаамашца, регионе валийна 51 стаг. Оьрсийчоьнан 38 вахархо, 13 палестинхо ву и. Хьалхо мехкан Ӏедалхоша дӀахьедора, ГӀазза секторера 250 герга мухӀажир тӀеэца таро ю шайн бохуш. Баьхкинарш лоьрех чекхбохуш бу. Уьш балха а хӀиттор бу, дӀахьедина зорбан министро Дудаев Ахьмада. Амма цо билгал ца даьккхина, муха карор бу царна болх. Оцу юкъанна Нохчийчоь пачхьалкхехь белхазалла йолчу мехкийн хӀоттийначу рейтингехь хьалхарчу могӀаршкахь ю. ГӀазза секторе адамийн кхоалгӀа тоба кхачарх кху кӀирнахь дӀахаийтина Дагестанан Ӏедалхоша. Оцу юкъанна билгал ца доккху, буьйцурш Оьрсийчоьнан бахархой бу, я Ӏарбойн къомах берш бу. Зорбане баьхначу хаамашца, республике 147 вахархо кхаьчна ГӀазза секторера. Уьш дӀатарбеш долу хеттарш ша луьстур ду аьлла тӀелаьцна Дагестанан куьйгалхочо Меликов Сергейс. Хьалхо меттигерчу хьаькамаша бохура, регионехь 200 палестинхо дӀатарван чот ю шайн аьлла. Лахьан беттан 29-гӀачохь нисса бутт кхечира ХӀинжа-ГӀалахь жуьгташна дуьхьал талораш лелийна. Палестинан къомаца ду шаьш бохуш, цхьана жӀугано дӀалецира аэропорт. Цара лоьхура Израилан бахархой. ХӀетахь дуьйна журналистийн лараршца Дагестанан кхелашка кхаьчна акцин декъашхошна дуьхьал даьхначу 400 административан гӀуллакхийн материалаш. Бехк-зуламан гӀуллакхашкахула бехке бераш хила тарло 90. Официалан Ӏедалша, талламо оцу терахьашна еш комментареш яц. Кавказ.Реалино хеттарш динчу эксперташа дузу и гӀуллакх политикан бух болуш хиларца. Цара сагатдо, бехкечарна таӀзар дина а ца Ӏаш, бехк-гунахь доцурш церан кара кхачарна. Цунах лаьцна Маршо радион агӀонехь деша. Оьрсийчоьнан Къилбан, Къилбаседа Кавказан регионаш юха а нисъелла социалан маьӀне гайтамашкахь уггар гӀаддайначеран могӀарехь. Социал страхованин фондан зерашца, доьдучу шеран кхоалгӀачу кварталан жамӀашца ГӀебарта-Балкхаройчоь тӀаьххьарчу меттигехь ю пачхьалкхехь пенсийн барамашца. Цунна тӀаьхьа йогӀу Дагестан, Кхарачой-Чергазийчоь, ГӀалмакхойчоь. 17 эзарна тӀера 19 эзаре кхаччалц ду баттахь цигахь оьцу пенси. Таханлерчу курсца 200 доллар ду и. Кхечу гайтамца долу зераш бахархошна ахча гулдахар. Пачхьалкхан РИА Новости агенталло зорбане баьккхина и хаам. Кхузахь аутсайдершлахь нисъелла Къилбаседа Кавказан республикаш. Бинчу талламехь масала билгалдаьккхина, ГӀалгӀайчуьра юкъара вахархо схьаэцча, миллион ахча банк чоьта тӀехь гулдан, хӀора баттахь алапа тӀера 10 процент юьстах дуьллуш, 15 шой ах шой оьшу цунна. Оьрсийчохь уггар ледара гайтам бу иза. Оцу юкъана регионера ах гергга бахархойн таро яц билгалдаьккхина ахча оцу хенан чохь вовшахтоха. Тера зераш далийна РИА Новости агенталло Нохчийчохь, Кхарачой-Чергазийчохь бинчу талламашца. Цара дӀалоцу рейтинган чаккхенера шолгӀа, кхоалгӀа меттиг. Кавказ.Реалии редакцино зийра, стенца доьзна ду Къилбаседа Кавказера социалан-экономикан гайтамашца оццул йоккха башхалла хилар. Еша цунах лаций Маршо радион агӀонашкахь. Кху тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршонан 39-чу подкасте. ХӀоттае лайк, язъе комментарий, и тхуна коьрта ду. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.